Wa, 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 wa. Nuwe naor, nalon wa, nirwe norewe, ni awe, namboko lowe, nen, nengin yo wa, wa, kinaona wa. Wa. Oi, wana kiuma, ndi wa bua be krai wanir, apir kuwa geru orak, kir ono otik, o mon otik, tate apir ono otik. Ya ena no er no otik, ono wa bua wa yo kri, naona wa. A one i wanda yurak, eno te, Lani one, mondok, o ma wibro olo ra o ndu yigin. Wa kinaona. Toko mende one te nge yigin, no te, nira akumi Lani o yo nira wi no te, nir ni no ne Lani one yo wi bakambanarer. Yugu ni nok, o ino te ar Lani one ge ar me, no te, nir Lani o yo nir, nina ne bunu Lani o yo nir weti. Nena, kin kiando, kin kenen ando wa kolonera, ira akumi ando, ando ena ne bunu lomboto nu witarati. Ira mena, wa mena mende, mena, ira wa mena one wa wi. Ndi nene, du wa one wa wi. Loma one wa wi. Nena, wa no, onda i ma bu poi me. Ogana, mena, i poi me. Me tumbi poi me. Eno te ira no ne, na liti, na lita un geti. Toko yugu mende, eno te, ena liti, na lita lamboti, ira kume ro pien ne nagarati, abok ena ndogon, im dende mde kum garati, apiro un geti. Yo, toko mende, yu wanda no, ana ne gen kene ro loner, o nir o Papua iti, nir akumi ni ne ne bunu lombo, mundo kabi ne nir wagara. Ena lita gene ona li en akan om gara no unu wemban. Ndi nena o ena li uri nom gara, ena lita lombo er om gara. Ir akumi iba mende non, ir akumi o yugum pa mende non. Tin ya buni na lita bine nagara yare. Toko me yu wanda ya eno te, Lani one yu wanda no, abu akumi, mondok, me legar ya ke. Legar ya ke no te na no ndu ya ke no te, me nir ni no ne, ino nir Lani one mban lene leno yo no garak, ni no ba mni, ando kwa ya e, Ala one mbi wale ka ono gara no. Ino ira kume ak mendo mbi no ne mbi wi abu lek, ata we Lani one mban lene leno. Toko yo ono ara kwendi yu wanda gar yu welo ne no. Yu wanda no, ir ndi mbu ne ngui we. Tuwa no ne ngui we. Akumi ya e ano gara no, iba mende no ni a we. Nena, ni no relo ire wa mena mende, no ambi me o ambi me uri na. Toko bero wolo ne yu wanda no, niri no na wula ne one no mundo legar ya ring we yar. Yo, toko bari ro we wa nir ko rendi. Nambi yu wanda kinen nin kile pura no te yu wanda helege mbulu we no. Yu wanda ine bendara iga ya e, ine ngin ningia peno lingi ge kara, ata na o yu wanda ndana ri o warati. Te no te o ya e, ta we ari e keta mende no te, wan waru liru mamungo munga mamuna binu we mende. Mambiano we mende aru no me mambiano ta no ir, nir ni no ne Lani one, bano mente membe mamuna kwile me, eno te ir ndi mbu ne mban. Ena me mamuna kolonera. Ni no ne yu win o, yu ra me gare. Ano kano mbio, ni yo abo yo kono ura no yu wanda no te mana, ndi mbu ne ba yo lonera, ni yo, sa minu mai ra no weno. Sa mo, mo ma kana no weno. Eno te ni nen kine li polonera o ne yu wanda nir Lani one no wule gari age. Yu wanda mari e ne bigin. Age ganya e, mene, ni ne ngile ngini, ni no we ye tundara, e tati ni ngia peno lingiga, api lingiga rin ga. Tati te mondok me gari ya garer. Nir ni no bam ni ekono warak. Ye bu ekono warak. O kono warak. Nena, wimo nemba kono warak. Ata kwe ubo kono warak. Nena, wone abe lom, o mage one ono warak. Ndi nena, o berie ono warak. Eno te nge, eno ta bu mari arigini arel. Mari arigin. Tin one te ira nina puri ilegen bulu wen ko, ti me liru eria pamban oloner. Men ko wone ni na loni no wala ni on wara no ir mbene nua. Me in ko membe ir mamungu ile. In one no yu ile. No be ku bate me gari in tor. To wara mende ya yu wanda tinin kimba kanari ti yu wanda nuwe naor. Nit Lani yu wanda unu wi iba geni ngano pati. Ane yo ari loner o yu wanda ti we anen mban lek ata no rel we akumi, ulu we yu wanda unu ori no. Nini none tra ya nira akumi, Lani wone tra ya. Di Lani ekum ngora, ni wa ura ekum ngora ti mondo ya. Mbariro we apir unu weno. Apir mbariro weno. Eno mende, ayu anda neti nir ti, ti wone malu ni gena reno geti. Ni none legar gin tor. Ni rekum ngora legar ya te bu enin ki an gin, ma ti abu malu ni gena gaye to mbaria geti. To mende yu anda igi noti, ya inir nge mende ria, ni nona ti prokolorak kenok ti. To mende ya loge ria karak, noti yu anda kuli nena ana pikina yongo bege yarer. Yu anda ke ulaka kandiga, ka ulaka kandiga, apa kandiga, kwe kandiga, yu anda. Eno tabu, ni none Lani wone, ino abu ungu bano, a pe bro kandiga, yu anda ura rio bro kandiga, kamera yu anda koro bro kandiga. Eno wata bu, tare ni none ungu no abu bano bura. Ino na ungu no bano bura. Aba ngo lumbi yu anda, anti abe ugel mbomba ketiti. Abe na ngolo wa yu anda, ya Lani wone ban len, leno yote. Di mbu nembe ya ena loka lok yu wito le kata Lani wone abe na ngo yu anda unu wareti. Ti o Mulia unu wariga, ti o mono ge gariga, na kuya wa ge unu wariga, abe na ngolo werore. O ya mono ge gariga. Eno abu pikir na bunuk, kora na bunuk, ak ma abe na ngo toli unu wino ka bomban. Eno abu pikir na bunuk, a pikir na bunuk le wan ko, mena kupia no, wone ti yura. Wone no yoro lo ne ti nire yoro rati. We kino ne wone mbangui ga yare nira ungu mbano bura mbakora me, mena wone ti ini bo. Indu no, ir wone yoro ra. Ena yang kobi ora. Ena yang kobi anu wone no ti nge mende ne gene yoni rora yoro ra no ti, mena wone mage yon wara no. Mage yon wara ti na nonduk. Tora nira, mena aba, a kwe a ta, ye aba, imende, ha, amende, kure lukur, amende uge uge mbari amage o yon wara, ti na nonduk. Ndi, nena, ti me aba, ri amage o yon wara, ti na nonduk. Ndi, nena, aba, ali, au, arumo, yugumba, ni amage o yon wara, ti na nonduk. Ti, kure lu, amende uge uge mbari o yon wara, ti mage o yon wara, ti na nonduk. Toti. Ndi ambi mena nira a kumi Lani, ni nando kone kam gorak, ar Lani koko yanen wenda wakange. Wenda ne koko ya wakangui. Timban area go. Wenda mbamban wenda. Koko ya mbamban koko ya ro waria area mgeo. Ti kar kamende mi wora mgeo. Nduk wone o mondo ko ma wini gena. Ira nungondu wi mban niri wenda ni geno mbaka ya kono wori no ti na nondo. Na wone ro tigiro yorwi. To tigiro ti na nondu e kono wara no yoni rani bondu yorwi. Ndi ambi mena o gunu kono wara no kunu. Abe na ngoi wondaga, nene yu wonda ni liru ma muniro kolo nere. Ti na nondu e kono wara te yorora. Yu anda ne nir liru ma mungolo na ti nira mena nira kumi abe nonti ara ore a kwe una kwe ti abu ambi men banare lora o. Ino men no koi wete o ambi men lora o. Ka men no kan weno. Tin tokon to ti kan we ko ndi nir ni no bo meni nir Lani mende era ti a ta bu kunu men no ko ya ndi nena kumi ti a wir na men no ko ya. To ti a o ede. To me kunu ti na nondu ke mena u kono wara. Te wone ro ti ro mbi yura. Ndi, nero wone ambi kwa go nige yura nige nkaga eno ti, ambi nira i muri ke lara ria mege o, tira te ora ka mengera me i kunte na ge ria ti mage o. To ti, ti te an wone abu abe i ya gara no ti, ti abu yu wanda ni liru ma mungolo ner, i muri ke lara ge ria ke no ti. Ti ngui we, ti o ange no ge, ti no ko mena, ta ti ni o ne ri malu ge. To be ria ko yu wanda ma muni ra we no. To men di ni no bo muni to te na ge ria ma ge o yo no ara ti no wone ya to. To ne gen le ne ko ni ki na ki ra men di. Ti me no ngondo yo no ara no ni re men aba e na ngo yu wanda ge wone ro be ne nu ya lo no ngondo yo no ara no ne nu no nen i ne yo ni ro ra. To ti. To ti eria. Ni wone ti mete ando te mono ka. Yo. Ko la ka oblo ra keno nungor. Ula oblo ra keno nungor. Ndi a kumi nira, a bena ngok, eno ke uluwera mbulu wenen, a bena ngok, nongora ira menin. Ti me ndigen na kolora. Ena ndigen nongora, ena ndigen mundo leto yura lekwata, nongor ndigen yor kolora. Eno ko, unero ko tite mundo kwa, mundo ka. Mendi wone ino te nir Lani me munu we, nir Lani ninu bom ne bro won wara. Ndi noko kwe bine ti ir ti legu ya ti nir mundo me gari ya yara. Nir to ti ni gen be wonge me o ime umbi yugu ya mundele, ndo nam wara mde, mundo me gari ya yara, me no we na or, yugu andak no ti. Kir uluwera we, yuanda teknologi yune gari, ino te wano wa pege ngi mone ge. Me kamera ge ngi mone ge. Komputer ge ngi mone ge. Eno te yuanda lugi. Tau, yuanda luni no wenda ra yune wa i. Agi yanda tin ngi, a peno lingi ga, a pilingi ra tin yena rino wa le ko wa. A bena ngol wa yuanda ya i Lani une be wa te o ga ngale gi ga. Te bu nir nino ne te bu mbano ko burak. Ero ko burak. To mbano ko bu mora me nir Lani une yolo mora ino nina mbo, nina mbolo ko ya. Ti me ko emne dan aram ngara no. Yen no nene. Mamungo la erwando. Mamungo lo ko. O ye nina mbo mne ino ne ra Lani une yo yo no wara. Eno nduk mamungo erwanduk. Tinen an yuanda te uluwe mbuluwe. Yuanda abe na ngok uno wote na pira kine ngo bugi. Lani une angu mbano obra. Une ro te te mbano obra ando. Kine ngo bugi o. Wa, nowe na orwa. Wa, wa. Tero benke ame. Tero benke. Ya, tero benke. Tero benke lo ne bora.